دوستان، به اولین ولاگ همه خوش اومدید. بیدیم که آقا بنزین ناریم، بوتیم اول بیشیم ده بنزین بزنیم، بعدم بیشیم ایته جای زیبای شمره نشان بدیم، شمره کیف بکنید. شمره لایک بکنید، کامنت بنید، همره حمایت بکنید. دست شما درد نکنه. عطاآفرین می ایسایم. کسی از دوستانی که عطاآفرین می ایسا چارت بیشتر لایک بکنید. بامویم فرسه‌ایم به مسجد بنده کور، کوی آبنده. خدا شیمی رفتگان بیامرزی، روح همهٔ رفتگان شاد. ای دور زنیم ای طرف، شیمی به سمت پمپ بنزین لشت‌نشا، پمپ بنزین آقای پوریدر. سگو بپا نزنی. خب، بدادیم. ای جاده خوره به خشک بیجار و جادهٔ خاطره‌انگیزی است. همه مدرسه شویم، دبیرستان، راهنمایی، یادش بخیر. در ادامهٔ مسیر ما که فرسیم پمپ بنزینه، بله، فرسیم پمپ بنزینه، ایته کارواشم نایه. شیمی داخل پمپ بنزین. بردی جایگاه بعدی 10 کیلومتر که خشک بیجاره، خلاصه ایته بنزین همو زنیمی. شیمی داخل. دینیمی که خوشان دم دستگاه روکش بگیتره که زمستان ره سرما نخوری، ایته روکش قرمز خیلی جذاب. ایته نگاه همه رو بگوده و خلاصه بوشیم. بنزین فول آبو. بنزین فول آبو، خیال جمع آبو، دکتیم جاده من به سمت خشک بیجار انه شوریم همو که فرسیم به تابلوی به امید دیدار مجدد. دست شما هم درد نکنه. ای طرف مواظب بو. این تلر که دیدی شما مواظب با، مواظب تلر بی، خیلی خطرناکه. در ادامهٔ مسیر بوتم که ایته از خودمون شما نشان بدن، ست سبز باهش بزنیم. خلاصه بامو فرسیم جادهٔ خشک بیجار، دور که زنی طرف به سمت چپک و جیلان، مستقیم جاده با بیشی. مستقیم جاده چند کیلومتر شی، فرسی به دوره‌ای انه شما نشان دارم. بیدین در مسیر گاو نایه، اردک نایه، همی استوریان بیدینید. شمره عکس بیتم بنم، خیلی هم زیبا، اردکای خیلی گوگولی. خلاصه فرسیم به ایته دورایی، ای طرف شه محل مورد نظر، ای طرف شه لشت‌نشا که همو شیم به سمت محل مورد نظر. مستقیم که شی خوری به ای جادهٔ زیبا. جادهٔ زیبا تونی شما ایته دو تا آهنگ همراه شمره کیف بکنید، آهنگ گیلکی، سیاچومه و آهنگ آه ننه، خیلی آهنگای باحالی داریمی. خلاصه فرسیم به ای قسمت سل نوده زیبا. کیف بکنید شمره. چقدر ای سل زیبایه. لایک بکنید. ده ایته لایک بزن. مرسی. کیف کنه آدم. کامنت بنید. بیدین تا حالا بوشویید یا نه، دوست داریدی بیشید. کامنت بنید، لایک بکنید، همه حمایت بکنید. دست شما همشهریان بخیر. وقت شما بخیر، دست شما درد نکنه. به به، واقعاً زیبایه، واقعاً زیبایه، واقعاً زیبایه.